Haimena ze hegî ma i sai haimena ze Zeme Mangka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 17 tingkum kum 2024 kam mai hegî gu Zeme Mangka i ne Zeme kua gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Chuna Bangladesh kedei ge keleu ze kebuk ze bambe kakge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister Shri Narendra Modi du ze Bangladesh kedei gu Chief Advisor ne phone tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai phone tew wang lu ze chuna Bangladesh kedei ge Muslimme mina kesiame ramme ne Hindume ramme ki ze tew'nsia ze Hindume gu heraki ramme tew'nsia ze teihereu ze bambe lam ge penui ning tinggeu mi gai gu lei ze Prime Minister Shri Narendra Modi ze rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge keleu ze kebuk ze pepu pechâng ge Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina peram pedei sau lu ze zuapat tibe châng ge Chief Advisor hangge Mohammad Yunus kacheube peu du ze kelang gai de lei. Zai chuna Mohammad Yunus kacheube peu ne Bangladesh kedei du ze nsi ze lamui lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir ge Article 370 lu tuâ lube châng naikum tingkum kum 2024 kum ge railangbe Bidhan Sabha election ze chige bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir ge Bidhan Sabha election bam rabe hanggene Election Commission bau ne petingnai mipui benai pehî ze du die gai lu de lei ze cheu ze Jammu and Kashmir ge step kechum ge voting ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir ge runmak ze Haryana state ge du aibe Bidhan Sabha election bam rabe hangge elan ze tew gai de lei ze cheu ze chirumak ze Haryana state kane chunage hingde kahechibe code of conduct du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir ge Bidhan Sabha election bam rabe gu petingnai mipui dienchi gai ra hangge petingnai mipui kat suage mina hang haina sone du kieme du ze transfer tew tuâ de lei ze kacheu de lei officerme ramme du ze. Rajasthan State Udaipur ge rasi kecham kechambe kau napoine kena tesi sia ze kakeleube gene pe gu rasime ramme support tew ra hangge wangdui gai lu ze chuna chige rasi kena kakge keleu ze kebuk ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige keleu ze kakebukbe ze peranchi di zai didibe ziegene collector ne Article 163 ze kai gai de lei ze cheu ze tingtie gu Article 144 ze gadibe ziegene Article 163 ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chige internet service du tew nggan tu ni zai chirumak ze gari ramme ze du misongga ze runsia tuâ zai chirumak ze mall ramme ze du tew nsia tuâ de lei ze sa lei. Maikeu kapaîkeu zi 9 mai ge West Bengal State Kolkata ge kakeleube pe pelam ge chunage Indiaram kedei lui ge hechaiki kedi kechei so mak ze pebâm kecham kechambe bam ge ziemmename ramme penui lung le lak ti ze hela zuapat lu ze protest ze tew ze lamui de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi zai seudau la lu gu de lei. Kapaîkeu zi 9 mai ge West Bengal State ge ze hereu babu tew ze bamme pui trainee doctor du ze raibe lua pechu ze rape tew lu ze murder pakringbe ze tew ngga ndi de lei. Zai chirumak ze pakringbe tew nggabe runne mak ze pechu ze deisabe zai deikahereube ze anui haimena seu gai lu ze nting ra changbe zai mihingbe kat chang de lei. Chibe ziegene chunage IMA, Indian Medical Association melam gene du namai kapaîkeu zi 17 gene kapaîkeu zi 18 petingnai mipui zai pehî zene kapaîkeu zi 17 tingchua nchat 6 ne chu ze kapaîkeu zi 18 tingchua nchat 6 riak kachangbe penui ne protest tew ze kebuk ra hangge penui ne elan ze tew nchi gai de lei. Chibe ziegene hereuki ramme ge du petâu nangbe ta emergency ramme ta sau lu ze mâ ketabe service leine du ta ramme ze du tew ma gu lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei. Kolkata ge kakeleube pe pe ziegene chunage Indiaram kedei lui ge protest ze tew zai chirumak ze ziemmename ramme penui lung ze du tew ze lamui de lei. Zai namai tingnai mipui ge protest tew ra hangge penui ne petingnai mipui benai pehî elan tew gai lube sai sui ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge Jantar Mantar benai Indiaram kedei gu kemui kidibe India Gate ge du penui pe ze protest tew gu lei ze sa lei. Zai chirumak ze West Bengal State chige medical ge kakeleube pe pe bam gu former principal tew ze bamme peu du du CBI me ne nim di de lei ze cheu ze chige West Bengal State ge kakeleube pat lube changge chunage centre government me ne du action lu gai lu ze health workers me du ze tew keleu ze tew kubuakbe lam ge kunta kak 6 lungki ge ndai gu mi tew se du FIR tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze High Court me ne du sa ze police me penui runne penui du tinggeu chi lak ze ndaigum ze ziemmename ramme zai anui gume publicme du ze tinggeu chi ra lau ze du High Court me ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige West Bengal State ge kakeleube pepe gum ze Tamil Nadu ge du trainee doctor taige aigumbe kakeleube pa kau de lei. Kane leusedu chipau pui zane pak lu ze pak keringbe ze nri lu de lei. Chirun mak ze ndamai lut ge Uttarakhand ge du nurse pui du ze pak keringbe ze tew ngga ni zai pak keringbe pa kechai pum ze Uttar Pradesh State gene ngau dau zai pechu tewchatbe peu du ze Rajasthan State gene nîm dau de lei. Zai aibe gu case zane Uttarakhand State kau de lei. Zai chuna aigumbe mpuime ramme penui bam gaibe bam sangne ge penui lung timi ta dibe ziegene zai penui du ze dei hereu rabe kau ramme kie dibe ziegene chuna ge Indiaram kedei lui ge keleu ze kebuak ze lamui de lei. Zai aibe West Bengal State ge kakeleube nai kakebuakbe pepe gu detail zai ndaigum metak tew chige keleu ze kakebuak mei kacheube ze ningnui haimena ne chi tesi gai nei lei. Dezaine ahuibe ngkume official channel ge ningnui haimena ze namai tingmuî ria kachangbe ngau gu lei kacheube ze haimena ze rang tesi gai de lei. Chibe ziegene mimi gene du aibe West Bengal State ge kakeleube pepe ze chinchu kai nei me lei nane chibe ahuibe ngkume official channel du ze ningnui search tew lu ze pidau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai lam ke lam ge chuna ting ge Zeme Mangka news teleu mak che bambe ze network ze pei nchui mak zai network ze sia kakesangbe ziegene Zeme Mangka pau ra hangge chang lak che bam de lei. Chibe ziegene haimena ze aibe lam ge du rang tesi gai ze bambe network issue bambe ziegene Zeme Mangka pau lak che bam de lei kacheube haimena ze chi nsi gai de lei. Namai kapaîkeu zie 17 tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu Zeme Mangka i ne Zeme ku gene pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Baudime ze haimena ze share tew gai rangge kiam gai de lei. Baudime ze kelum de lei.